Tu hoara iu bãna a noshtri pãrintsã, nu aflai ni semnu, ni casi, nu aflai nitsi murmintsã. Tu hoara iu bãna a noshtri pãrintsã, tu analti muntsã, tu oaminj vruts, oaminj vruts. Nu avea ni semnu, nu avea nitsi murmintsã, bash unã boatsi s-avdza prin vimtu di la pãrintsã. Lai nãpots, o lai ficior, cãt i-alãgat, iu mi alãsat. Stãmãria u agãrsham, pi un mur lai nlãcrimat, mur blãstimat. Ghini vã aflai, vruts ascultãtori di la Radio Armãn di Curceau. Mini estu Dini Trandu, dit Americhii, iu mi pimsi mira tora sh-vãrã 35 di anj. Cãnticlu tsi lu avdzãt, lu am faptã tora sh-vãrã 12 di anj, sh-vã aduchit cã easti zborlu ti hoara di Pleasa din Dzeanã, iu s-fetsi dada mea Ianula, feata ma njicã al Nisa Preftu sh-Catrina al Mita Cifec. Tu anjlji 70, dada sh-tati, Dimitri Trandu, fapt Curceau, nesirã tu Arbinishii s-veadã locurli iu s-nãscurã. Nj-dzãtsea, di cãra s-turarã, cã s-alinarã s-veadã hoara iu s-avea nãscutã, ama tsi vidzurã, eara mash cãmbili di la timeljili di casi. Mirmintsãlji nu s-videa, cã eara nvilits di tufi shi di iarbã. Mash unã cumatã di mur di la bisearica veclji avea armasã mprostu. Dit spusili a ljei, li scriirai zboarãli a cãnticlui tsi lu avdzãt. Nj-fu mari zori s-lu nregistrez cãnticlu. Cãndu agiundzeam la refren, tsi dzãtsi: „Lai nipots, o lai ficiori, cãt iu alãgats, iu nã alãsat”, nji si bãga un nod tu gurmadz shi nu puteam s-lu duc cãnticlu ninti. Mizi, mizi lu bitisii. Dapoia vini chirolu s-mi alin shi mini Pleasa di Sus, tu anlu 2010, tamam tu dzua di Stãmãrii, shi atumtsea u vidzui shi mini mushuteatsa a loclui. Nu pistuseam cã lu cãlcam loclu iu dada mea criscu 8 anj. U bãgai tu videoclipuri tutã primnarea di Pleasa di Nghios pãnã nsus, tu hoara a strãaushilor a melj, shi tuti li bãgai pi canalul a mel di YouTube cu numa Dini Trandu. Numa Dini tora s-vã dzãc yini di la Cunstandini, cã ashi nj-grea muma: „Ole, Cunstandini, ali dadi, adu-nj un cucutish di pãni.” Ma mini, cã eram njic, nu puteam s-dzãc Cunstandini, dzãtseam Dini, shi ashi nj-armasi numa Dini. E, shi atumtsea, cãndu agiumshu Pleasa, sh-imnam cu videocamera s-filmedz di-avigra, u aflai sum tufi crutsea faptã di cheatrã a strãpapui Anastas Preftu, tsi lu avea ljirtatã Dumnidzã la anlu 1923. Shi atumtsea aduchii cã nj-aflai rãdãtsinjli. Di partea ali dadi, di cãtã papu, furã shapti bãruri di prefts. Di partea al tati, papu a njel eara Tanas Trandu, tsi tsãnea unã cafinei tu hoarã. Muma mea, Hrisula, eara di fumealja Nastu. Tati a ljei eara avdzãtul Chendra Nastu, cu paranuma Chendra Dascalu. Strãmuma a njea eara Vasila al Chendra Colimitra. Tsãn minti cãndu mi turam tu Americhii, tu aeroplani, aclo ndzeanã stri niori, iu mi ducheam ma aproapi di suflitili a strãaushilor a mei di Pleasa, scriai unã poezii cu numa Sufliti di Pleasa, tsi cu niscãntsã anj ma nculea, u bãgai tu un cãntic, tsi lu fesh deadun cu Mihal Prefti, tsi bãneadzã Canada. Mihali lu cãntã shi mini lj-u dutseam. Lu alãsai nãs s-cãntã, cã lji intrarã zboarãli tu suflit, ashi nji dzãsi el. E, haidi s-lu ascultãm deadun shi dapoia s-vã spun niheamã ti cartea mea, Lunjina di Tsãnduchi, tsi spuni shi ti hoara a suflitului a njel, Pleasa di Sus. Tora s-vã ghivãsescu mash ndauã zboarã dit cartea Lunjinã dit sinduchi, tsi u scriai la anlu 2014. Ti cum agiumshu Pleasa di Ndzeanã, prota chindurim Curceauã, shi dapoia a doua dzuã chinsim cãtã Pleasa. Atsea noapti, nu mi acãtsa somnul ici. Nj-vinea tu minti tuti isturiili ali mumi, shi canda nu puteam s-pistusescu cã agiumshu tu locurli tsi s-amintarã shi bãnarã pãrintsãlj shi strãaushilj a mei. Aveam vinitã di ahãnti ori tu aesti locuri mash cu mintea. Shi tora vini oara s-imnu di alihina pi toarli a pãpãnjlor. Anda chindurim Pleasa di Nghios, chindurim la unã cafinei shi s-ntribãm tsi cali s-lom, s-agiundzem Pleasa di Ndzeanã. Nicuchiru ali ducheani, un om di vãrã 50 di anj, eara arbines shi nu zbura armãneashti, ama noi aveam cu noi un ficior di-a nostru tsi zbura limba arbinisheascã. „Di iu hits?” ntribã nãs. „Shidets niheamã s-bets nã cafei turtseascã, cã avets ninga cali di vãrã sãhati pãnã tu hoara di Ndzeanã. Ama tsi cãftats Ndzeanã? Tsi cãftats aclo Ndzeanã?” ntribã el, anda adutsea cafeia. „Cã mash shcãmbili armasirã.” Arbineslu dit partea noastã lji dzãsi di iu him shi mini lji dzãsh: Shcãmbili atseali tsi dzãts tini, sãntu rãdzãtinjli a noasti. Tu cati shcãmbã sta un suflit di om tsi bãnã tu atsea hoarã. Suflitlu a nostru di aclo yini. Nicuchiru ali ducheani mutri la mini cu harauã shi dzãsi: „Haidi, aestã s-ducheashti cã voi di aoa vã trãdzets. Pãrintsãlj a voshtri eara ciubenj,” dzãsi el. „Papu a meu zbura limba atsilor di Ndzeanã shi avea multsã sots pleasots. Shi nu avets ananghi di cafei,” dzãsi el, „easti di la mini. Cãndu vã turnats di Ndzeanã, chindurits aoa s-mãcats tsiva. Numa a mea easti Osman. Noi him arbinesh, ma nã pitidzarã ca musulmanj dit chirolu a turtsilor, tsi bãna tu aesti locuri. Haidi s-vã spun tora calea,” dzãsi el shi ishem tuts nafoarã. Di Nghios s-videa bãrlu di muntsã, tsi li avea spindzuratã dzenili di tserlu albastru, ma albastru ca oclji ali feati tsi ncãdzui prota oarã tu vreari. Nu shtiu cãtse nj-vinirã tu minti ocljilj a ljei, poi cã eara prota oarã tsi videam tserlu di Pleasa, hoara mea di yis, hoara tsi nj-u avea siminatã muma tu suflitlu a meu, hoara tsi ncãdzui tu vreari fãrã s-u ved. Soarli yirutsea di tahina, shi canda tindea cãtã noi razili a lui, ca tsiva bratsã di lunjinã, s-nã aproachi ca oaspits duruts tsi earam, shi s-nã dzãcã: „Haidits, haidits, ghini vinit tu hoara mea.” Mutream dzenili di munti shi hiri, hiri mi tritsea pi tuti pãrtsãli, di cap pãnã di cicioari. Aclo Ndzeanã, papu a meu Tanas Nastu, tsi fu avinat di turtsi, di grets, tsi avea tricutã giunamea. Muntsã eara fratslji a lui, dzenili eara surãrli a lui, pãdurea di fadz analtsã eara casa a lui, shi mini, tu atsea dzuã di Stãmãrii, agiumshu tu oborlu a lui, shi canda aducheam cã atselj muntsã eara shi fratslji a mei. Aducheam cã mi turnai di xeaniti acasã. „Ghini vinish acasã,” canda avdzãi unã boatsi tsi vinea di cãtã munti. Ti unã hopã di oarã, avui unã pindzeari di iuva dit un cohi ahãndos dit suflitlu a meu, s-fug, s-mi silighescu ti rushi cu bratsãli disclisi cãtã bãrlu di muntsã shi s-aur: „Iu hii, le papu, iu hii?” Cãndu mi alinai Pleasa di Ndzeanã, hoara a strãpãpãnjlor a mei, di partea ali dadi. Vidzui unã cumatã dit murlu ali bãsearitsi veclji, tsi mash el armasi mprost ca vãr pãndar, tsi lu bãgã chirolu ta s-veaglji suflitili atsilor tsi murirã tu atsel loc di pãrmit. Cum lu mutream mãyipsit, unã palã di vimtu tsi dipunã dit dzenili di munti tsi anvigãra hoara, canda azgrãmã pi mur aisti bairi: Lãi nipots, o lãi ficiori, cãtã iu alãgats, iu nã alãsat, Stã Mãria u agãrshat pi un mur lai nlãcrimat, aist mur blãstimat. Nu avea ni semn, nu avea nitsi murmit, mash unã boatsi s-am tsapit vin.